Nach fhaod sinn a-nis a thighinn gu co-fharpais na h-oidhche a-nochd. 'S e cuspair mìorbhaileach a bha seo, ma smaoinicheas tu mu dheidhinn. Sgioba bhon a' bhaile mhòr agus sgioba bho na h-eileanan. Agus sgioba bhon a' bhaile mhòr a' cur air adhart an argamaid gun robh e tòrr na b' fheàrr do thogail anns a' bhaile mhòr, agus sgioba à Steòrnabhagh ag argamaid an taobh eile. Chuir e dragh orm aig amannan gun robh, bha mise a' smaoineachadh cha b' e a-mhàin gun robh Iain Murdo ag iasgach, ach bha e ag iasgach, feumaidh mi innse dha na daoine a tha seo a-nochd, gur ann à Port nan Giùran a tha mise, agus bha e a' bruidhinn mun òran mu dheidhinn Phort nan Giùran, 's ann ag iasgach 's ann airson bhòts a bha Iain Murdo, ach cha robh buaidh sam bith aige sin air a' cho-dhùnadh gun tàinig sinn a-nochd. Chuala sinn òraidean làidir, agus tha sinn air cluinntinn òraidean làidir tro na cuairtean gu lèir. Chaidh comhairle a thoirt dha na sgiobaidhean nuair a bha sinn a' toirt comhairle dhaibh, cha b' ann a-mhàin a-raoir ach nuair a bha sinn anns an Lanntair ann an Steòrnabhagh cuideachd, gu bhith faiceallach leis an deasbad. Bhith faiceallach le ceistean, agus a bhith faiceallach le freagairtean. Mar eisimpleir, bha sinn a' toirt dhaibh comhairle na ceistean a bhith goirid geàrr, agus nan tigeadh an sgioba eile air ais le ceist, dìreach gun a freagairt ach cumail a' dol le ceistean, agus ma bha sibh a' freagairt, cumail ri na freagairtean. Tha sinn air coimhead gun robh iad air gabhail comhairle, feadhainn aca, agus leis a' cho-dhùnadh, thug sinn dhaibh comhairle togail air na h-argamaidean a bha an sgioba eile air a dhèanamh, agus a thighinn gu na sin anns a' cho-dhùnadh. Agus mar a thachair ann an tòrr dha na co-fharpaisean am-bliadhna, 's ann anns an deasbad a shaoil sinne a thàinig an sgaradh eadar an dà sgioba. Agus chan eil mòran eile agam ri ràdh ach dìreach meal-a-naidheachd a chur air na ceathrar a th' air a bhith againn a-nochd, 's iad a' toirt dhuinn oidhche mhòr thlachdmhor agus a' toirt, dìreach cho misneachail, agus a' toirt dhuinn dearbhadh gu bheil a' Ghàidhlig làidir fhathast, gu bheil a' Ghàidhlig làidir aig an òigridh fhathast, agus tha mi an dòchas gun cùm sin a' dol. Thàinig sinne gun a' cho-dhùnadh gum bu chòir dhan an duais am-bliadhna a dhol gu Sgoil MhicNeacail.